While on a flight to Peru a few years ago, maʻiri, tē pārahi ra vau i pihaʻi iho i te hōʻē taʻata, tei parau iāna i te taʻata atua ʻore, tē rere ra māua i Peru. ʻUa ui mai ʻoia, nō te aha vau e tiʻaturi nei i te Atua. I roto i tā māua ʻāparauraʻa, ʻua parau atu vau ē, tē tiʻaturi vau i te Atua nō te mea ʻua ʻite Iosepha Semita iāna. Mā te parau atoʻa ē, tōʻu ʻite nō te Atua, nō roto atoʻa mai ia, i te mau ʻohipa pae vārua pāpū i tupu nōʻu. ʻUa faʻaʻite atu vau i tōʻu tiʻaturiraʻa ē, tē faʻaʻite mai teie nei te mau mea atoʻa ē, tē vai ra te Atua, e ʻua ani atu ra vau, e aha tōna manaʻo nō niʻa i te fenua, te haʻapūraʻa nō te ora i roto i te ao ʻore nō te reva nui. Tāna mau parau hoʻi, e ʻohipa tupu noa tei tupu mai te tau i mūtaʻa iho. I tōʻu tātararaʻa i te pāpū ʻore rahi e faʻatupu te ʻohipa tupu noa i te ʻohipa nehenehe tei nahonaho maitaʻi. ʻUa māmū ri ʻoia i te tahi taime, e i reira tōna parauraʻa ē, tei iā ʻoe ra te rē. ʻUa ui atu vau, e taiʻo ānei ʻoia i te Puta a Moromona. ʻUa parau mai ʻoia ē, ʻē. Nō reira, ʻua hāpono atu vau i te hōʻē puta. Tau matahiti i muri mai, e hoa ʻāpī tāʻu i mātau i te tauraʻa manureva nō Lagos, ʻua fārerei māua nō te hiʻopoʻaraʻa ʻōna i tāʻu puta rātere. ʻUa ui atu vau nō niʻa i tōna tiʻaturiraʻa faʻaroʻo. E faʻaroʻo rahi tōna i te Atua, ʻua faʻaʻite atu vau i te ʻoaʻoa i te oraora o te ʻevanelia a Iesu Mesia tei faʻahoʻihia mai. ʻUa ani atu ra vau iāna, ʻua hinaʻaro ānei ʻōna e paraparau i te mau mitionare. ʻUa haʻapiʻihia ʻōna, ʻua bāpetizohia. Piti matahiti i muri mai, ʻua faʻaroʻo vau i tōʻu iʻoa i te piʻiraʻahia. Fāriu atu vau ʻo taua taureʻareʻa rā, e haere mai ra mā te mata ʻataʻata, ʻua tauahi māua mā te ʻoaʻoa e te parau, e ʻua parau mai ʻoia ē, mea itoito ʻoia i roto i te ʻĒkālesia. ʻAita vau i ʻite ʻua taiʻo ānei tōʻu hoa atua ʻore i te Puta a Moromona, ʻaore rā, ʻua tomo ra te piti o tōʻu hoa i roto i te ʻĒkālesia. Nō rāua atoʻa piti rā, hōʻē ā tāʻu hopoiʻa, hōʻē ā mea tāʻu i fānaʻo, te faʻateiteiraʻa i tōʻu māramarama, e here, e faʻaʻite, e tītau manihini mā te au, e mai terā noa. ʻUa ʻite au i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia. E mea faʻahiahia mau. E hōroʻa mai te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia i te ʻoaʻoa, i te tīaʻiraʻa. ʻUa ʻite tātou, ʻua ora na tātou ei tamariʻi nā te Metua i te ao ra, hou ʻa haere mai i te fenua nei. E ʻua hāmanihia te fenua e fānaʻo te taʻata tātaʻitahi i te rāveʻa, ʻia noaʻa te hōʻē tino, te ʻite, nō te haʻapiʻi, nō te tupu i te rahi, nō te fāriʻi i te ora mure ʻore, te oraraʻa o te Atua. ʻIte te Metua i te ao ra e māmae tātou e hara hoʻi i niʻa i te fenua nei. Nō reira, ʻua tono mai ʻoia i tāna tamaiti. E maoti tōna oraraʻa faito ʻore, e tāna tūtia tāraʻehara taʻotiʻa ʻore, i matara ai nō tātou te faʻaoreraʻa hara, te oraraʻa i te māuiui, e te ora. ʻIa haʻapiʻi te taʻata i te ʻōpuaraʻa hanahana nō te oraraʻa, ʻia māramarama ʻoia ē, e faʻaore te Mesia i te hara e tauturu mai hoʻi i te feiā e peʻe iāna. E maʻiti te peʻe i te Mesia i roto i te pape nō te bāpetizoraʻa, e taui te oraraʻa i te maitaʻi. Noa atu ʻaita tō tātou vairaʻa ʻōrapa i taui. E tuahine ʻoaʻoa mau tāʻu i fārerei i Onitsha i Niteria. Tē parau mai ē, mai te taime mai ā ʻoia i haʻapiʻi i te ʻevanelia e ʻua bāpetizohia, tē nā ʻō ra ʻōna, maitaʻi te mau mea atoʻa nōʻu. E mea ʻoaʻoa vau. ʻUa tāpae au i te raʻi. Nā te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia e faʻaʻama i te ʻoaʻoa i te tīaʻiraʻa i roto i nā vārua, ʻo te taʻata hōroʻa e te taʻata fāriʻi. Parau mau roa, e aha atu ā ia te rahi o tō ʻoutou ʻoaʻoa, ʻia faʻaʻite ʻoutou i te ʻevanelia. Te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia e ʻoaʻoa ia, nā niʻa i te ʻoaʻoa, e tīaʻiraʻa nā niʻa i te tīaʻiraʻa. E faʻatae mai te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia i te mana o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. I te bāpetizoraʻahia tātou, ʻua tomo tātou i roto i te hōʻē fafauraʻa i te Atua, ʻo te ʻore roa e moʻe, nō te tāvini iāna, e nō te haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. ʻOia atoʻa ia te tiʻaraʻa e ʻite nōna i te mau taime atoʻa, i te mau mea atoʻa, e i roto i te mau vāhi atoʻa. ʻIa ʻati tātou iāna nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te fafauraʻa, e maniʻi mai te mana faʻaoraora, e te pāturu, e te haʻamoʻa nō te huru atua i roto i tō tātou oraraʻa mai roto mai te Mesia, mai te hōʻē hoʻi ʻāmaʻa, e fāriʻi i tāna māʻa mai roto mai te vine. E pāruru te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia iā tātou i te faʻahemaraʻa. ʻUa parau te Fatu, ʻa faʻateitei i tō ʻoutou māramarama, ʻia ʻanaʻana atu i tō te ao nei. Inaha ʻo vau nei te māramarama tā ʻoutou e faʻateitei atu i niʻa. Te mea tā ʻoutou i ʻite iāʻu i te raveraʻa, ʻua faʻaue atu vau ʻia haere mai ʻoutou iāʻu nei, ʻia tiʻa iā ʻoutou ʻia fāfā mai, ʻia ʻite mata hoʻi, e ʻia nā reira atoʻa ʻoutou i tō te ao nei. E ʻo ʻoia ʻo tei ʻōfati i teie faʻaueraʻa, te faʻatiʻa ra ïa ʻoia iāna iho ʻia arataʻihia atu i roto i te faʻahemaraʻa. ʻIa māʻiti tātou e ʻore e faʻateitei i te māramarama nō te ʻevanelia, e heʻe tātou i roto i te maru, i reira tātou e matara ai i te faʻahemaraʻa. Te mea faufaʻa rā, e parau mau atoʻa te huritua, nā te māʻitiraʻa i te faʻateitei i te māramarama nō te ʻevanelia, e faʻaō hope atu ai iā tātou i roto i te māramarama e te pāruru tāna e faʻafānaʻo mai i mua i te faʻahemaraʻa. Auē ïa haʻamaitaʻiraʻa rahi. E mea faʻaora te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia i te māuiui. ʻUa fāriʻi te tuahine Tiffany Milwan i te aniraʻa ʻia turu i te mau mitionare, noa atu tāna iho mau ʻaroraʻa e tae noa atu te fēʻaʻaraʻa i tōna faʻaroʻo. ʻUa parau mai nei ʻoia ē, nā roto i te tautururaʻa i te mau mitionare, ʻua faʻaʻāpīhia tōna faʻaroʻo e tōna manaʻo maitaʻi. ʻUa nāʻō ʻoia, e mea faʻaora mau te ʻohipa mitionare. Te ʻoaʻoa, te tīaʻiraʻa, te mana turu mai te Atua mai, te pārururaʻa i te faʻahemaraʻa, te oraraʻa mai i te māuiui. E niniʻi pauroa mai te reira, e te vai atu ra, te faʻaoreraʻa hara atoʻa, i niʻa iā tātou mai te raʻi mai, ʻia faʻaʻite anaʻe tātou i te ʻevanelia. I teie nei faʻanahoraʻa rahi nō tātou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e rave rahi taʻata i rotopū i te mau haʻapaʻoraʻa atoʻa, te mau māmāia e te mau huru ʻēkālesia ʻo tei faʻaʻerehia i te parau mau nō te mea ʻaita rātou i ʻite i te vāhi te reira e ʻitehia mai ai. ʻAita te tītauraʻa e faʻateitei i te māramarama i rahi roa aʻenei i roto i te tuʻāʻai o te taʻata nei, mai teie nei. E ʻaita te parau mau i matara rahi aʻenei. ʻUa paʻari ʻo Jim Eaton i roto i te haʻapaʻoraʻa Buddha. E ʻua māere ʻoia i te hōʻē ʻutuāfare, tei faʻaʻite i tōna oraraʻa i niʻa i te YouTube. I tōna ʻiteraʻa e mau melo nō te ʻēkālesia, ʻua tāpapa ʻoia i te ʻevanelia. E ʻua taiʻo i te Buka a Moromona. E ʻua papetitohia i muri iho, e te faʻaineine nei Elder Eaton nō tāna misiōni rave tāmau. ʻOia i tōna mau hoa mitionare ʻati aʻe te ao nei, ʻo rātou te nuʻu a te Fatu. Te patu nei te mau mitionare i te peu a tō te ao nei. Te parau ra te mau tītorotororaʻa ē, te fāriu ra te uʻi Z i te Atua. Te faʻafāriu nei rā tō tātou mau taureʻareʻa faʻehau, te mau taeaʻe, te mau tuahine, i te mau taʻata i te Atua. E te tauturu rahi nei rātou i tō rātou mau hoa ʻia haere mai i te Mesia, i tāna ʻēkālesia. ʻUa tauturu tō tātou feiā moʻa nō Liberia i te mau hoa e 507 ʻia tomo i roto i te pape nō te papetitoraʻa, i te roaraʻa o nā ʻāvaʻe e 10, ʻaita e mitionare rave tāmau i tō rātou fenua. I te faʻaroʻoraʻa te hōʻē o te mau peretiteni titi faʻahiahia, i reira e hoʻi mai te mau mitionare rave tāmau, ʻua nāʻō ʻoia ē, maitaʻi roa, e tauturu mai rātou iā tātou. ʻUa tano ʻoia. Te haʻaputuputuraʻa i tō ʻĪteraʻera, te tumu rahi roa ʻino, ʻino, i niʻa i te fenua nei, ʻo tā tātou ïa hopoiʻa e te fafauraʻa. E ʻo teie tō tātou tau, tāʻu aniraʻa i teie mahana. ʻA faʻaʻite i te ʻevanelia. Mai terā noa, ʻa faʻateitei i te māramarama. ʻA pure nō te tauturu a te raʻi, ʻa peʻe i te muhumuhuraʻa pae vārua. ʻA here i te Atua, mā tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa. ʻA faʻaʻite i tō ʻoutou oraraʻa mā te au, mā te reira noa. ʻA tītau manihini i te tahi atu taʻata ʻia haere mai e hiʻo, ʻia haere mai tauturu, ʻia haere mai nō te ʻite i te tāmarūraʻa, tāʻamuraʻa. E i reira ʻoutou e ʻite ai te mau haʻamaitaʻiraʻa i parauhia. ʻUa ʻite au ē, nā roto i te Mesia te mau parau ʻoaʻoa e porohia ai i te ʻāʻau marū. Nā roto i te Mesia te feiā ʻāʻau ʻoto e faʻaorahia ai, nā roto i te Mesia te ora e parauhia ai i te tītī, e nā roto i te Mesia, e te Mesia noa, te feiā heva e hōroʻahia ai te unauna ei mono i te rehu auahi. Nō reira te tītauraʻa rahi e faʻaʻite atu i te mau mea. Te parau pāpū nei au ē, ʻo Iesu Mesia te tumu e te faʻaotiraʻa nō tō tātou faʻaroʻo. Nāna e faʻaoti, nāna e faʻahope i tā tātou faʻaʻohiparaʻa i te faʻaroʻo, noa atu ā e ʻere i te faito maitaʻi roa, nō te faʻateitei i te māramarama o te ʻevanelia, e faʻatupu ʻoia i te mau temeio i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea e Atua temeio ʻoia. I tōna iʻoa māere rahi, nō te iʻoa o Iesu Mesia, ʻāmene.